এক মহিলায় কর একদিন যে কেইস কাইস করিয়া কুনু বাজু করতাম পারছি না, থানাত নিয়া দিতাম পারছি না টেকা, যায় না নেতা, ও আমার হকলতা গেল। তোর পেটে ক্ষুধা থাকে, যারা একটু কম খায় তাদের অন্তর হেকমতের জ্ঞান দ্বারা পরিপূর্ণ হয়, আর যারা খাইতে খাইতে ঠাসিলায় তাদের বড় বিপজ্জনক অবস্থার সম্মুখীন হতে হয়। আর যত গরম খানি খায়, অত মিজাজ গরম অয়, এর ইম্প্যাক্ট পড়ে সমাজো, সোসাইটির, পরিবারো। খানি খাইছে গরম, হাঁসর মাংসও খায়, গরমটাও খায়, মারাত্মকটাও খায়। এক লগে মাছে, মাংসে, দুধে, ডিমে, গুলে সব খাইয়া টেম্পার অইলো গরম। রাগ মিটাইতো কানো? ইমাম সাবরে কিচ্ছু কইলে তো মহল্লায় ধরবো, মৌলানারে কিচ্ছু কইলে উম্মতে ধরবো। করতো কারে? ও গেল স্ত্রীর গেছে, মারেরও, গালিয়ারও, ছাড়েরও। কথা বুঝরান নি? আইন করলা প্রধানমন্ত্রীয়ে, ট্রিপল তালাক দিলে জেলো নিবা, অইলে এগু তো আবো জেলো যাইতে দেখলাম না। এক ছাড়া তিন তালাক আলা আমরা গেছে আইন। ও হিদিন আমি এগুরে কইছি, এখন ফোন করমু ওসির গেছে, আর তোরে চিরতরে জেলো হারাইয়া থইমু, মাপ পাইছত না নি তুই। আর আইছেও না বেটা আমার গেছে। তেউ ও জেল কইলা দিতা, আমি তো আর দেখি না এমন কুনু জেল টেল। তিন তালাক তো বন্ধ অইলো না। এক মহিলায় কর একদিন যে কেইস কাইস করিয়া কুনু বাজু করতাম পারছি না, থানাত নিয়া দিতাম পারছি না টেকা, যায় না নেতা, ও আমার হকলতা গেল। এখন আমার ই মাতে যদি কুনু প্রশাসনে আমারে আইয়া ধরইন তে ইনশাল্লাহ ই মেয়েও দেখাই দিতাম পারমু, বাড়িও দেখাই দিতাম পারমু। আর কুন থানাত কেইস দেওয়ার বাদে ইন গেছইন নাই কেন কইয়া দিমু। যাও, হক মাত মাতে ডর ভয় নাই। আমি তখন আফসোস করছি যে আমার দেশর প্রধানমন্ত্রী এই আইন করলা, কিন্তু এই গরিব মহিলা তো আর এই আইনর কুনু বেনিফিট পাননি। দুইটা বাচ্চা, ছোট ছোট মেয়ে দিয়া বাপর বাড়িত রাখিয়া থই দিছে, হে অইন্য বিয়া করছে, তালাক দিছে তিনটা, না ই মেয়েরে নেয় না, খুঁজ করে না, পয়সা দেয় না, মহরটাও দিল না। আমি জিগাইলাম, "তুমরা আইনর আশ্রয় লইছো নি?" বুলে, "হুজুর, কেইস করছিলাম, মগর থানার টেকা দিতাম পারছি না, ইবায় যায়ও না তারা।" ও ইটা খবর এখন প্রধানমন্ত্রীরে কইতো কে আর অইন্য মন্ত্রীরে কইতো কে? আমরা সোসাইটিরে কইয়ার, ভাই অকল, ইটা বাদ দিলাইন, ইটা হারাম। তিন তালাক দিবা না, দয়া করি বিয়ার আগে তালাকর মুসলা, বিয়ার আগে বিয়ার মুসলা, বিয়ার আগে সংসারর মুসলা হিকউক্কা। হজো 5 দিন কাম, 8, 9, 10, 11, 12, আর অইলে আরেক দিন 13। এই 6 দিনর হজ, 5 দিনর হজ করবার লাগি 2 মাস ট্রেনিং লওয়া লাগে নি না না? থুরা মাতউক্কা না। আর 40 বছর বৈবাহিক জীবন কাটাইতা করি 4টা দিনও পড়িতা না। সবাহি মক্তবো আপনার মৌলানায় সারা হিকাই লিছইন নি, বিয়া কিলা করতা, আর ঘুমাইতা কিলা, আর আটিতা কিলা? ইটা হিকতা কুন দিন? আপনারা তো বুঝবা নি, "এ, আমি জোয়ান অইছি, বিয়া করতাম, হিকার ইটা কিতা?" ও ভাই, ও চুলালা দুইও ভাই, হুনো। বিয়া, বড় অইছো, বিয়া করতায়, শুধু ইখান নায়, বিয়া ইটা এক এবাদত। বিয়া ইটা আল্লার হুকুম, নবীর হুকুম। ইটা যেভাবে আনন্দময় জীবন, আল্লার কুদরত, অলা এবাদত। আর যদি ইটা এবাদত অয়, তাইলে তার ফরজ, ওয়াজিব, সুন্নত, মুস্তাহাব থাকবো। কইন, থাকবো নি না না? মাতউক্কা, নমাজ ইটা এবাদত না নি? তার ফরজ আছে, ওয়াজিব, সুন্নত আছে নি? জি অয়। কিছু জিনিসে নমাজ ভঙ্গ অয়, আছে নি? অয়, তুমরা আশাত রইলায়, তে ওয়াজ কিলা বুঝবায়? তুমরার লাগি তো মাতিয়ার রে বা, হুনো অখন। মাথা ঘুরা লাগতো নায়, থাকো গুদলা, হুনো অখন। ও তাইন মিঠা মিঠা মাতিবা থুরা বাদে, মায়াদারি মাত। আমিও যাইয়ার গিয়া আরো 2-3 মিনিট। ও ভাই, হুনো, বিয়ার আগে বিয়া হিকিও। আইয়া আমারে গত দিন এক বেটায় কইলো, মৌলানা, আইয়া কইলো, "হুজুর, আমি জানিও না।" আউয়ামুখা মানু অবশ্য। কইলো, হে জানেও না যে তিন তালাক দিলে বিয়া যায় গিয়া। আইয়া অমুক ভাইয়ে কইছইন, হে যদি ছাড়ি দেও, দি দিছি, কর। ও কইলাম, "হগু জেলো দিবাইতাম, যাউক।" তারে কইলাম, "তুই বিয়া, তালাক দিলে বিয়া যায় না, জানোস না নি? জানোস না নি?" কইলো, "জি না, জানি না। ওই তো গুছা উঠছে, একটা কই দিছি, ইখানে যে বিয়া যাইবো বুঝছি না।" আমি কইলাম, "আচ্ছা, বয়স কত?" কইলো, "23।" কইলাম, "ই বাকি 23, 22 বছরর ভিতরে একদিন গুছা করি তালাক উলাক দিছলে নি বিয়ার আগে কেউররে?" কয়, "না।" কইলাম, "হেরে, তে তো তুই জানোস, যদি তালাক দিলে বিয়া যায় না জানোস তুই, যে গুছা করলে তালাক দেইন, তে তো বিয়ার আগে কেউররে তালাক দিতে আছলো, কারণ তোর তো ইটা গুছায় করে। বিয়া যায় ইখানও জানোস না, ইমাম সাবরেও তালাক দিতে, বন্ধুরেও দিতে, ভাই বন্ধুরেও দিতে আছলো, হেরে হেরে। যখন কেউররে কুনুদিন তালাক কইলে না, তাইলে ডেফিনেটলি তুই জানোস যে বিয়ার আগে তালাক দেওয়া অয় না। আর বিয়ার আগে কারে, মামুর ঘরর ভাইরে গিয়া তালাক দিতে নি?" তো বুঝিয়া দিছে না নি? আইয়া কথা লুকাইয়া চার মেছাবর কান্দো পাড়া মারিয়া জাহান্নামো যাইতো গিয়া। চার মৌলবীর কান্দো পাড়া মারিয়া হে বাঁচিতো। তুমিও মরবায়, মৌলবীরেও মারবায় যদি আন্দু মাতাও। কথা বুঝলেন? কথা বুঝছইন নি কইন? হদিস খুলিয়া চাইন জানি। রাসূলে আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফরমাইতরা, তুমরা অনেক সময় আমার কাছে আইয়া এমন এভিডেন্স দেখাও যেটা মিথ্যা, কিন্তু আমি তো জাহিরা দেখমু ইটা শুদ্ধ, এভিডেন্সর উপরে রায় দিলাইমু। কিন্তু আমার এই কিতাব আবু দাউদ শরীফ জিলদে সানি, কিতাবুল কাজীর মধ্যে দেখবা, বাবু কজাইল কাজী আলা, কজাইল কাজীর মধ্যে কইয়া এক চ্যাপ্টার আনছইন যে কাজীয়ে ভুলবশত কুনু রায় যদি দেইন, অর্থাৎ তান সামনে জাহিরা এভিডেন্স যেটা দেখবা, প্রমাণ, প্রমাণর উপরে রায় দিবা, অথচ ইটা মিথ্যা। এই জাতীয় কজা রায় যদি দেইন, তে দুনিয়াত টিকলেও ইটা আল্লার কাছে টিকতো নায়। খুদ রাসূলে আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফরমাইন, আমার কাছে তুমরা ألحن بحجته من أخيه, নিজর ভাই থাকি আইয়া অধিক প্রামাণ্য দলিল দিলাইলো, আমি রায় দিমু, কিন্তু আমার রায়েও তোর হারামটা হালাল অইতো নায় আল্লার কাছে, দুনিয়াত হয়তো বাঁচি যিবে। কাজেই মৌলবীরে ভুল বুঝাইয়া ফতোয়াগু যুদি লইলাইন বিয়া রইছে, আল্লার কসম, যুদি মূল বিয়া যায়গি, তে মেসাবর ভুল বুঝিয়া ফতোয়ায় বিয়া আইতো নায়। তুমিও জাহান্নামো যাইবায়, আর জানি বুঝি মেসাবে এই সই মারইন তে তাইনও জাহান্নামো যাইবা। আর অজান্তে মারইন তে বাঁচতা পারইন, কিন্তু তুমার ডেফিনেটলি জাহান্নাম শিওর। কথা বুঝছইন নি ভাই? এরলাগি আল্লায় কইতরা, "والحافظون لحدود الله", আল্লার হদ যারা রক্ষণাবেক্ষণ করে, তারা অইলো মুসলমান, তারার ডিগনিটি আল্লায় উল্লেখ কররা। বাদে ফরমাইতরা, "وبشر الصابرين، وبشر المؤمنين", যারা মুমিন অয়, ধৈর্য ধরে, সুসংবাদ তারারে হুনাইয়া দেও, আয় নবী মুহাম্মদ মুস্তফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। যাউক, হদিসো আর আমি যাইয়ার না, আমি চূড়ান্ত টায়ার্ড, আপনারার মহব্বতে আর মায়ায় উপস্থিত অইছি আপনারার কথার ইজ্জত দিবার লাগি। আল্লায় আমরার কওয়া হুনা থাকি বেশি আমলর তৌফিক দেউক্কা। এখন আমার ভাইয়ে ওয়াজ করবা। وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله، بيدك الخير كله، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. এ ইলাহাল আলামিন, আয় করিম আকা, يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا سامع دعاء المضطرين، اللهم يا غياث المستغيثين، يا أرحم الراحمين. আল্লাহ, আকরামাল আকরামিন, তুমার গুলাম অকল, তুমার বন্দা অকল, তুমার দিনি মজলিসো বই রইছইন, তুমার নবীর দিনর কথা হুনতা, ইয়া আল্লাহ, এই কথা খানাইন আমরার দিলর মধ্যে উতারিয়া দেও, আমরার ইমানর মধ্যে নূর পয়দা করিয়া দেও, আমরার কলবো তুমার খৌফ ও খাশিয়ত আতা ফরমাও, আমরারে তুমার মারিফত আর মোহাব্বত নসিব ফরমাও। আল্লাহ, তুমার হাবিবর সাচ্চা এক জররা ইশক আমরারে আতা ফরমাও। আল্লাহ, আমরার জান ও মাল, ইলম ও আমল, হায়াত, জিন্দেগি আর সময়র মধ্যে বরকত আতা ফরমাও। আয় আল্লাহ, এই দিনি মজলিসরে আপনে কবুল ফরমাও। যে ভাই অকলে আয়োজন করছইন, মেহনত করছইন, কষ্ট করছইন, দুনিয়া আখেরাতর হর মুসিবতো তারারে সাহায্য করিও, হর পরেশানিরে দূর করিয়া দিও, বেশুমার বদলা তুমি আতা করিও। ইয়া আল্লাহ, দিনি যত মজলিস এই মুহূর্তে দুনিয়াত চলের, আল্লাহ, তামামরে কবুল ফরমাও। তামাম উলামায়ে কেরামরে ইখলাসর সাথে দিন উম্মতর সামনে পেশ করবার আর আমল করবার, আল্লাহ, তুমি তৌফিক আতা ফরমাও। দুনিয়া থাকি বদদিনি আর বেহায়াই, সন্ত্রাস আর জুলম ও সিতমরে, আল্লাহ, তুমি দূর করিয়া দেও। এ ইলাহাল আলামিন, তুমি দূর করিয়া দেও। আল্লাহ, দুনিয়া থাকি খুনাখুনি, মারামারি আর রক্তক্ষরণ খান বন্ধ করি দেও। যত অন্যায় অবিচার দুনিয়াত চলের, আল্লাহ, তুমি বন্ধ করিয়া দেও। চৈন সুকুনর সাথে দুনিয়ার মানষরে জিন্দেগি বসর করবার, তুমারে চিনবার, তুমার জমিনো তুমার দিন খান কায়েম করবার, আল্লাহ, তুমি তৌফিক আতা ফরমাও। وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ভিউয়ার্স, ইসলামিক সকল ভিডিও পাওয়ার জন্য চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে রাখতে পারেন এবং ভিডিওটি শেয়ার করে সহযোগিতা করতে পারেন। جزاك الله خير.